Dasanak, eh, dasanak. Han, senyum dasanak dikiau. Apa kabar, dasanak? Baik jar. Han. Apa kabar jar dasanak? Baik aja, dasanak ai. Ada kabar jar dasanak, han. Dasanak, ulun handak manyampaikan sabuah papadahan, dasanak ai. Nang bunyinya kaya ini dasanak lah. Diam-diam menghanyutkan. Dasanak, ulun ulangi dasanak lah papadahannya. Diam-diam menghanyutkan. Wah, dasanak. Kayapa ja diam-diam menghanyutkan tu ja. Hadangi dulu, dasanak ai, jangan menggas, han. Sabelumnya tu, dasanak ai, sebelum ulun menjelaskan tadi lah tentang nang diam-diam menghanyutkan tadi dasanak lah. Ulun handak mengucapkan dulu tarima kasih gasan mamarina nang sudah meitihi lawan video ni, gasan kula-kula, gasan julak-julak, gasan kai nini nang sudah meitihi video ulun ni siang malam tumbang tumbalik ujar pakaian meitihi video ikam ni rami banar kisahnya. Ulun ucapkan tarima kasih, kai lah, nini lah. Termasuk jua bubuhan makacil, tukacil. Kemudian gasan acil, gasan gulu, sudahkah tadi gulu? Kemudian gasan anak-anak muda nang saat ini yang disebut dengan milenial nang sudah meitihi lawan video amang ni diucapkan jua tarima kasih sabarataan nang sudah meitihi video ni. Nah, tapi, dasanak ai, ulun ni masih bersedih hati. Napa ja bersedih hati? Masih banyak nang belum mensubscribe-akan video ulun ni sekalinya, han. Angah belum lagi nah, han, mensubscribe-akan. Julak jua balum, han, termasuk jua buhan generasi milenial nang wahini balum jua mensubscribe-akan video ni, han. Mohon aja anakan ai, han, subscribe-akan video amang ni, han. Dan perlu dibagiakan jua lah, oh generasi milenial, han. Dibagiakan kena anu video amang nih supaya bubuhan ikam nih tahu seberataan tantang papadahan urang tuha bahari. Nah, apa tadi anu ja mang jar papadahannya? Ujar ha, padahannya kaini, han. Ada yang dulu, mana dasanak kita tadi? Oh, dasanak. Oh, ma dasanak, han. Nah, dasanak. Mau sidin mau membawa kopi kah, dasanak. Oh, manyamannya minum kopi, dasanak. Nah, nah. Nah, dasanak lah, tadi buhan milenial betakun ja han, apa papadahannya, mang, ja han. Nah, dasanak lah, buhan kakanakan lah, buhan generasi milenial lah, nang bunyinya kaya ini papadahannya. Diam-diam menghanyutkan. Nah, papadahannya kaya itu. Diam-diam menghanyutkan, apa maksudnya ja? Nah, ma dasanak menggas tarus kaya ini, dasanak ai. Ada urang, pian pernah urang meitihi lah, urang tuh diam aja. Orang diam itu inya tu berdiam aja, disambati orang itu ini segala macamnya berdiam aja, tapi apa yang digawinya jadi. Artinya orang yang diam tadi bukan berartinya kadada bisi kemampuan, ternyata orangnya punya kemampuan, orangnya pintar, cuma inya berdiam, kada mau inya kuciak-kuciak kaya orang tu nah, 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 kada mau inya. Inya badiam aja, han. Inya gawi aja inya, sambati urang kaya apa kah inya tetap digawi apa yang digawinya. Nah, dan bahasil, dasanak ai, dan urang banyak takajut, ujar urang tuh bediam aja tapi ternyata bagus luar biasa, han, diakui kemampuannya. Nah, ini artinya, dasanak ai, diam-diam menghanyutkan. Nah, kada kaya urang nang kuciak-kuciak tadi yang kaya tong kosong nyaring bunyinya. Ujar han kada kaya itu, dasanak, urangnya bediam aja tapi luar biasa, punya kemampuan yang luar biasa dan apa yang digawinya berhasil. Nah, kaya itu dasanak lah. Nah, mudah-mudahan pian memahaminya. Nah, ih ja bungkut han. Nah, dasanak lah. Kita badapatan pulang di video ulun berikutnya, Budaya Banjar dalam Papadahan. Apabila ada kesalahan dalam pembuatan video ulun nih, dasanak lah, ulun mohon maaf. Baik video ulun sebelumnya maupun nang ini, nang pian saksiakan nih, maupun nang akan datang, bila ada kesalahan ulun mohon maaf. Tarima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.